Nifosumangema Kepala Desa moroi ba Zobatu, dan nifosumangema Kepala Desa moroi ba Dome, dan juga nifosumangema tokoh agama, Bapak Pendeta dan Bapak Guru Jemaat, ira satua-satua Keriso yang berkenan hadir ba kesempatan andre. Nifosumangema ndra satuama, ira talifusöma nga'ötö Luhu, ira satuama nga'ötö Luhu moroi ba Ladu, nifosumangema satuama nga'ötö Luhu moroi ba Hili Böwö Kare, nifosumangema fefu ndra satuama moroi ba Dome. Lö mazara-zara sa'ae wanötöi ndra satuama ba lugu samösa ofeta dafulu moroi ba Dome. Dan töra-töra sa'ae nifosumangema ba batöma moroi ba Dome. Dan fefu ndra talifusöma, ira satuama si no orudu orahu ba zi ma'öre. Ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Ta'andrö saohagölö Lowalangi ginötö si no ibe'e khöda ba zi ma'ökhö andre. Barangkali mege da'ana pagi ba agak cuaca dan sedikitnya ba zi talu lala mege, dan agak so ma'ifu tamane-mane dödöda. Alena lö wa'ahowu dödöda ibe'e teu andre. Jadi, namun satu, da na no nilau dödö Lowalangi, ba wamalua lala halöŵö si sökhi, ba gotalua mbanuasa, ba gotalua wa'atalifusöta, ba zi sambua ura wambanua, ba zi sambua ura wa desa, ba zi ha'uga ba desa. Dan puji syukur da'ö, tamane ofeta ya'aga ba agak cuaca. Begitu juga itörö tödöma mege na lö salaga, gago mawawa mege na lö fukö da tome ba da. Wa si ma'ifu mege marongo informasi sebelum ofeta da tome ba da, wa so ma'ifu hadia zalua ba lala. Nah, na lö sa'atö, tamane ira tomema mege logo. Nah, da'ö adalah no fanolo Lowalangi da'ö fefu khöda ya'ita si no orudu orahu, ya'ita si hawangasi ba zi sambua nahia andre. Baik Zobatu, Dome, dan lala zi tenga bö'ö, dan undanganma fefu. Bakha ba da'ö. Pokoknya mamege ne, mamane. Faus ma, da si solo na lawana ba ni mefuna uda. Ba negosiasi mo döi ia da'ö. Ira satua da mefuna. Jadi, bagi nanti ni dai da mane, apa ni mana ira wa, talifusö manö, sebenarnya ni dai. Jadi, lö kita yang ulö da. Da börö no gini lalu ndra satuada bagi meföna da, o itö nia manö da. Jadi andrö börö da'ö, ya'aga lala zi tenga bö'ö. Ba lala halöŵö andre si no tebörögö ba röi ngaluo si no numalö. Dan ofeta ba zi ma'ökhö andre. Hiza, matuna sekilas da'ana, barangkali barang lalu si no numalö göi. No möi göi khöma ba raya ba Hilisebua ndra talifusöma andre, ndra Ama Megawati, ba fefu keluarga ya'ira si sambua banua andre. Ba wangombakha ba wambatuna lala halöŵö andre si tola tafalua ba zi no tabörögö ba zi ma'ökhö andre. Ba hiza ba da'ö, imane-mane ga'agu Ama Megawati dan ga'agu matam. Hewisa wa'omasiu hi'u. Ba hewisa wa'ahakhö dödöu, öŵa'ö khöra olo bele'ömö andre. Matema li ba da'ö ma'usa ba lö'ö. Mamane, aekhu ba lala zumange andre, ba ha sumange ba wehede zafönu. Na sumange hadia talö bö'ö bero da'ö sa'ae, bologö dödöu gama-gama, gama gawati na gawati, taheta ita ba da'ö. Hadia börö, sabölö imua moro ba zumange sinema, na la'ohe na'ö ne lala zi tenga bö'ö, ba samuru ya'ia fefu da'ö adalah fahasara dödö. Jadi, andrö börö da'ö, mamane ya'aga lala zi tenga bö'ö. No itörö khö ba zi lörö ga'agu Ama Megawati. Ebua ide-ide da'ö no ibe'e zinemama. Ya'aga fauhusa moroi ba Hilisiwo. Yo kenal hade afönu. Tapi, menurutmu ala gala-gala wangasara, ba afönu sibai ba dödöma zinema andrö. Ya'aga uwu moroi ba Hilisiwo. Andrö börö da'ö, mabe'e göi sabua lima ba da'ö. Mino dania urudura huita ba zi ma'ökhö ade dan kira-kira dania ta'ana ya'e za tumi mas sato sibai moroi ba humili ya. Amin. So gamaetola zatua, nubla na sukun dagi raya ba da'ö, kuda bagala sade na bandu mane. Hönö böwö no awai. Ba hönö böwö dania nutosai amba goka lugu. Wa masitagö da jauhu ma'an. He dania khöma ya'aga lala zi tenga bö'ö si hobangasi si so ba ginötö andrö. Ba he dania ba wamanuasa ba wa'atai kusöta gedanya aiko ba keluarga besar kita dua maina gawati. Böi tania me ba ne tania ba zi ma'ökhö andrö. Anu awai usai ke dia uga bulu zuta udah genoka matama. Böi. Hana, tetap da'ö khöta ba kalasa andrö. Lamane, hönö böwö no awai, ba tetap hönö böwö no tosai nasa. Mo sibai siau. Andrö börö da'ö, ahori so, tata pania dan itu termasuk, no disampaikan lagi sekilas gabua madaha. Böi olifu ndra'ugö da'ö dania, ya'ugö tomema. Böi olifu ndra'ugö da'ö, si mane ya'ugö fafatöma. Ba si mane dua sae, nomöma, kono pilihan. Abdul olifu da'ö, talaga ba börö da'ö da'ö. Si manö tano feta khöma ya'aga lala Yesu ayau, ba usa. Ana. Mate ke sako ba zi ba khöu. Ulu kita na zi ba ne fehede talifusöu ami ni. Asa ba asa tadi ada. Tanpa mapakal ke, mapakal ke. Ulu si pada tamu ke pula tede mau pilihan. Ana lusur kita dia mana he baya ada mai tu patah. Andrö börö wa tawa'ö da'ö, ana. Abena marugi sirai humenia, no tola marugi hozei sirama tonga luo. Nabi garaga mai ke mapacun, oh. Hiza i, no so di sirama uro ba da'ö sura, amo tenge-tenge dan tumanya sura, dia ke maya galaina, si bayar situ bayi di simu bara. Telefon, ya tu sapa, dan tidak ada, SS dulu, main apa itu. Jadi hiza i ba da'ö. Boyo mare dania ura, lu hatei pusagu bahwa mas banyak bolong betul-betul. Jadi, da'ö, masih tahu tak? Lu mana, kalau punya ma, suri pakai apa sih buat tuan? Lu tanya ke bapak dulu. Wada, oh, kami tola, lu tak bakal sabi. Lu, apa, ba da'ö, si manö mafa'ema sabato fehede khö ndraono ma kono pilihan yang melangsungkan pesta pernikahan ba zi ma'ökhö. Padahal iraonoma kono matua dan kono kalari. Ba hiza, ba zi ma'ökhö ade adalah hari kebahagiaan ni. Dan si manö kita kemati. Dan da'a, no mungkin olifu ami dania hari kebahagiaan ni adema. Da'a na lah no nisura ba bango-bango mi yau. Hadia tanggal dan hadia hari. Hadia wa umanö wehedegu. Khöra ulubeni'ö. Ya'ugö ulubeni'ö ma ono gomatua. Ba da'a no si fagölö fakili wa'abu yu'udu sini ba si manö göi toto. Jadi, terkadang da'a ba zi fagölö fakili fa'abu yu'udu toto ba si tamane mawa'ö da'a, fehede dania, Na no dania awai dania pesta pernikahan yang beberapa waktu, beberapa bulan kemudian, maka fehede sa'ae fabö'ö dania ira wehede ba zi saminggu dua minggu awal mege, na mirugi dania zi hauga wawa. Ada börö da'ö. Terjadi da'ö, börö wa awuyu-wuyu döfi, awuyu-wuyu boto, dan maka na mohede dania ba nawö, foma fatabai ba abö fakamö mu'angeragö. Jadi matitip khöma ba da'ö. Susah zabölö sebenarnya mena'ö zabölö matekankan mabe'e di anu dola pemandangan arahan khö ndraonoma, tapi hanya tidak masih terlalu. Ya'ugö ono böne'ö ma ono matua. Ya'ugö adalah no sinawai dola gaburi. Baru bentuk keluarga baru. Sinawai dola zolohe cudraha, ba ya'ugö zolohe galuka. Tentunya na megaragö zolohe galuka ade, ya'ugö na telögu ba tekarikawa cudrahami. Ba ya'ugö na adölö manö ofeta ba tujuan hadia ia nirerami si sökhi. Ba zi sara lala wa'uhusa. Jadi, matitip khö da'ö khö nonoma ono matua. Si manö göi khö nonoma ono böne'öma ono alawe ga Rini da. Sangat mamane khöma ono böne'öma ade. Selama i'otarai ba wa'ide-ide dan ofeta ia da'a. Ba mamane, lö hadia irai so zi regu dödöma. Lö irai so wa'abökökö dödöma. Hana, termasuk nono böne'öma da baga gamuata. Baga. Makui da'ö. Föna nonoma ono matua da'ö. Hiza ba da'ö. Bagi pemene nono mane khö da'ö, da'ö nogu. Oh, mapuji da'ö bagi cedera. Lau ia, lau tenga sa dania nifaluagu dania ba zi nifalua ba. Au falua lö manö sa ya'o walau sibayagu ba talagu khögu. Jadi, böi da'ö. Nah, artinya saling memahami dan saling mengisi dan saling memperhatikan mana awal keluarga yang baru. Jadi, ba ndraono ba da'ö, matege-tege da'ö, hiza mafuri-furi. Fefu huhoma are. Si no mafa'ema'ö. Khusus khöma ba wa'uhusa. Mamane, no awai itörö wa'omania khöma, ga'agu Ama Gawati. Fefu lala halöŵö ba zi ma'ökhö are. Hadia acara demi acara, maka ya'aga lala wa'uhusa, madukung. Jadi, si manö barangkali bete si tola mafa'ema'ö ba kesempatan ade, abotura ba ma'andrö wa'ebolo dödö dan sebelum mengakhiri. Ya'aga ira sibayami, moroi ba Hili Sebua, sebenarnya Hili Sebua di lawan mane, niha satu ta'u, lawan itu adalah sebuah. Memang ato niha ni, tetapi ira sa ini no tobagi-bagi ngalawa iku ba lala halöŵö ade. Di mana kata di Solo kita ada. Apalagi sa ini moroi dödö tua. Mogaluta niha, ba mogaluta bisa ini iku lala ba lala halöŵö ade. Jadi ada ibarat da'ö, so bege wa ina ato aga ba so dada wa sina saratu do aga ba mendukung lala halöŵö ade. Nifalua dapat usaha ba nahia be dan kita ma'andrö dania. Böi mifaigi moroi ba nilainia nogu dan kita ini mifaigi moroi ba bahasa rabu dema pada ke moroi ba sibaya tinggal si lagi. Dan dalam kesempatan da'a, mapersilakan ke dari khusus Bapak Ama Dedi untuk menyampaikan kepada kedua mempelai.